Luhin lesü 7, kenjü theshilo tse kehi. O Npugü, a Sunggigü, ale tanye kehü ge, ale nki rejin ne, a nshwen kehü nyo a phi be nyo an tsano lo a keni shita. Tsong kamawe, anyugu ne shingho honse a ten san ti nati. Tsünü temi me a keni shi kalo indi. Lo anyugu ne tsüka asü thasü ralati. O Npugü, a Sunggigü, ale tha hi dan hi thyo la ye tselo. Agi azü kemele bin ya tselo. Ale apfü nyo azan kenyo wa kehü nyo gen thyo zün jü. Me, akong kendi ka a shwi kerüchü nyo han salon jü ya tselo. Tsong ya tselo a shwi kerüchü nyo na a nshwen o a ten no lata. Anyugu no a di shio a bo shilalo. Lo, a di shipe kazü nyo shilalo. O Npugü, nyung kenthen nyo sore lo. A shwi kerüchü nyo, nyung kenthen zun range nyo solo. Sü wo a chü shilo, ne ketsing ge tsü lo nü binyon. Tsü genyü temi a phu zün rio, nhun pfülo. Tsü-o teso gen binyon tsü dan so gonlo. Ne temi a phu ketson range. O Npugü, shwi kenjün ka a ketsolo. Ale kemü tsinyo tse kethyo ne sha binyon. Ne kenjün Sunggigü, lo, ne agun kerüchü, lo agun ne nü kehü dan a phi pe agun ketsoti. Temi wa kemü dan sari kemü khina, lo kewa nyo chimpe tsülo. Sunggigü le a kesung ge, ale senyo le ajo zan heyo, tsünyo keni shehe. Sunggigü le kenjü nyo majün kera kehü ge, lo wa zin tse sari kemü nyo mi henyo. Kesha nyo laka, anyugu ne anyo tsang dan kelilo me ya tselo. Sunggigü le ajen thon yi thyo loti. Ale ale vü sü gi pe ndo loti. Ale bo shila kehü ka nü dan ndo loti, lo kenring kethyo atho dan ki pe nden loti. Hire, sari kemü nyo le wa kemü rüchü henyo, kevü ri, lo mesa henyo. Ai men sen kehü nyo le an pfüva sen nyo mina he. Tsü hon tse anyugu pfüva nyugu wa kemü shaja hü lo he. Ale Npugü shwen kecha mele, ale njü. Ale lü thyo pe Npugü tetso tsing ge shwen henyo.